Erkiteken lit penungkunen i bas kuta kemulihen nari, e me taneh Sarumbia, e maka dage man bandu puang kami, mbera kari alah turi-turin enda banci terjabap penungkunen si isehkenndu nandangi kami. Janah bage ka pe kari tentuna man bandu si ninggel-ninggel pe mbera-mbera lit ka min kari oratna turi-turinta enda. Penungkunen puang kami si ni kataken kami ndai e me kerna orat tutur si dekah bagi si niajarken tua-tuanta. Memang harus siakui bahwa cara ertutur kita si genduari ras cara tutur si niajarken tua-tua si adinta memang enggo ndauh kal berbeda. Artina adi si genduari, sisungkun merga ntah beru kai si nibaba temanta ertutur e, kenca bage sisungkun bere-berena, minter meter siban orat tuturta. Kerna si enda, lo kami pang mandangsa. Saja ngenca bagi kata kami ndai, enda me dalanta erlajar, segelah min ola erkiteken enggo mbuesa kita man pangan-pangan si instan-instan e, dungna cara ntah ertutur pe bage ka. E maka, i bas kami nuriken turi-turin enda, ola kal katakenndu kami tua-tua pebeluh-beluhken. Sebab biak Pulu Ganding labo enggo pernah nggit lebe-lebeken bage ia. Dage, ban dage turi-turinndu Pulu Ganding. Je kari sinen, ntah apai kurang payo kurang tengteng, ras sipekena, adi bagelah nindu bas ukurndu ras bagelah artina sura-surandu, e maka meriah ukur kami. Dage mari, ras-ras kita kari pepayosa ntah ja kurang payo, gelah gua maka tengteng bage ka kari siban. Adi tua-tuanta si dekah ertutur, bagi kata kami ndai la bias sibar isungkun merga ntah beru rikut bere-bere si nibaba temanta ertutur e. Kenca isungkun merga ntah beru rikut bere-bere, isiksik terdauhen, isiksik terbagesen. E me tentu isungkun kai binuangna. Enggo kai kin binuang e Pulu Ganding nina ukurndu ma bage? Binuang ningen e, e me bere-bere kai si biak bapanta, janah enda me si nigelari kalimbubu bena-bena, ntah pe si majek dalikan kune kita mengket rumah. E maka gelah pertuturen e ola mekarus janah ola meros, tentuna isungkun tole e me kerna kampahna. Kai ka e, ma bage nindu? Kampah ningen e, e me bere-bere kai nini bulang si arah bapanta. Enda me si nigelari kari kalimbubu tua, ntah pe si majek lulang. E maka selanjutna gelah muri, tentu sioreti ka enda kerna entahna. Entah ningen e, e me bere-bere kai nininta si arah bapa. Enda me puang kalimbubu ningen e. Gelah mejile desken bagi si nggule nurung, tentuna ola sembelah sisiksiki ma bage, dua mbelahna lah. Suap adi sembelah ngenca si siksiki, tentu pertasak nurung e pe keri murmak. Ya, gelah aula sembelah nindu ndai. Aku bakal dage si ban Pulu Ganding ma bage nindu. Adi ndai enggo si orati kerina kerna orat tutur si arah bapa, e maka tentuna gelah rembang tengah, si sungkun ka, artinna si arah nande. Maka kenca sisungkun bere-bere kai ia, siorati kempu apai ia bage. Endam bebere kai nandeta, janah endam si ikataken kalimbubu si ngalo perkempun ningen e. Selanjutna kenca si e siorati kai entena, artina bere-bere kai nini bulangna si arah nande. Enda pe puang kalimbubu ka nge. Seterusna tentu sisungkun me solerna. Artina nandena kempu apai kempu kai. Endam si nikataken kalimbubu si ngalo perninin, ntah pe puang nu puang. Endam. Maka bagi katanta ndai, ya, adi enggo siorati seh ku puang nu puang, tentuna banci reh sunahna, banci reh payona, janah banci reh keskesna pertuturenta la muat enggona bagi katanta ndai. Dage mari, aula kal sempat pagi, merganta e pe lanai siakap meherga. Yah, reh kari ning kalak. Merga kai ngana kah ning kalak man sekalak jelma, ya, mergabus, tah merga rantungan nina idah ndu enggo kita keri bagi si mereha me bage. Ula kari, ya, bebere kai kam ningen man banta. Ya, lo kuangka nari kerina e, bere-bere duit, bere-bere sen, ninta. Ya. Adi bage, saling katanta ndai. Mari, aula kari reh ninta. Iya, adi la kin kita ngergaken banta, ise pe labo mehangke. Maka mari, saling kata kami ndai. Mbera-mbera pertama lebe terjabap penungkunen puang kalimbubu kami i taneh Sarumbia nari. Selanjutna, man banta kerina pe si nggit denga erlajar bagem. E maka ola kari nindu, "Iyah, seh nari kenggaken rumit nai na," nindu. Atau, "Ya man kai kilah pena karina," ninta ka. Dah kam bagi kata kami ndai, bagi pangan-pangan nge enda i bas erlajar enda. Si pet nge maka akapna ntabeh, si merincuh nge maka akapna seleh. Maka mari, saling kata kami ndai, endam pemeteh si tangkel denga i bas kami, tah lit si terpepayon. Mari, ras kita pepayosa, bujur ras mejuah-juah.